Bonjour mes gins. Bon, j' vas ichi vous conter eune histoire qui est point d' mi, mais d' Jacques Defolie, min ami. Alors, j' vas pas l' dire dins sin picard à li, et j' vas l' dire dins l' mien, parce que ch'est pus facile pour mi. J' vas donc essayer de l' dire in rouchi, et pis d' respecter autant qu' possible sin histoire. Alors, v'là, cha s'appelle L' fu du ciel à Brache. Oh, chelle-là, s'lon Philidor, alle est arrivée au curé d' Brache. Vous savez, l' tiot village, là, qui est inter ichi et pis Pierrepont, in passant par l' quémin d' Saint-Ribert, in perdant par l' passage ed Seuvillers. Un tiot molet à gauche avant. Vous êtes assez près, et pis après, vous n'avez qu'à suivre ech quémin, tout drot, toudis tout drot. Bon, pour in rvenir à ch' curé d' Brache, ch'est eune histoire avec sin bédeu. Ah, vous savez pas ch' que ch'est qu'un bédeu ? Mais si, ch'est ch't homme-là qui s'occupait d' tout dins l'église. Commint qu' vous disez ? Un bedeau. Ouais, ch'est cha. Bon, ch'est quasimint parel comme j'ai dit. Ch' n'est point facile avec vous, vous comperdez pas tout d' suite. Enfin, bon, bref, adon ch' curé, i n'in peut pus d' vir sin église pus qu'à mitan vide tous les diminches. Alors, un jour, i décide ed faire quète cosse pour qu' les gins, is arviach'tent à l' messe. I dit à sin bédeu : « Te vas passer dins tous les maisons, et pis te leu diras qu' diminche, i faut qu' tertous, is soch'tent à l' messe. Les nasus, les infants, les viux, et tous les viux, hein, même l' père Fonce, qui est dins sin cadot d'pus bin des années. I faudra qu'i viache, li aussi. Ah ben, is aront qu'à l'amener dins eune brouette, tiens, s'i faut. Les hommes, les femmes, et d' tous les âges. J' veux vir tout l' monde ed Brache. Et ch'ti qui viendra point, i verra, hein, mais i l'argrettera, ch'est aussi sûr que j' sus in soutane. » Oh, vous pinsez bin qu' cha fait du bruit, hein, dins l' pays. Ben, chez les femmes, hein, surtout. Alles avottent peur. Et d' quo, in n'in sait mie rien. In tout cas, alles avottent l' droule, hein. « Ah, ch'est de t' faute, ch't affaire-là », qu'alles disottent, chés femmes, à leus hommes. « Si te v'nos par chi, par là, à l' messe. Mais non, ti, t'as pus quer d'aller à mon l' Merzulman, hein ? Où qu' te prinds là des boutelles, et pis des boutelles, et pis qu' t'in sors de là avec tes souliers à bascule. Mais ouais, in te vot à mitan berlocas, là, dins chés rues. Et qu' cha m' fait honte qu' t'in as point idée. T'es pas ce qu'ti. Mon Diu, que j' sus ti malheureuse. Diminche, te viendras avec mi, hein, et pis chés infants. Et pis te n' discutes point. Non. » Enfin, bon, ch'est ch' que l' grand Philidor i raconte, hein. Mi, j'étos point là à ch' momint-là. Enfin, bon, bref. Et ch' diminche-là, l' curé i est contint. S'n église, alle est pleine. Tous les gins d' Brache i sont là. Et l' père Fonce aussi. Arrive l' momint du sermon. L' curé i monte dins sin perchoir, et pis l' v'là qui attaque d'un seul cop. « J' vous ai fait dire ed venir parce que l' bon Diu, i n' d'a vraimint plein l'... Enfin, bon, vous avez compris, hein. I n' d'a assez venir de vir s'n église vide. I m' l'a dit l'aute soir. Mi, j'ai dit qu' j' faisos tout min possibe, i l' sait. Ch'est après vous qu'i n' d'a. I m'a dit que ch' diminche-ci, i fallot que j' vous parle in sin nom, et pis que j' li dminde sin appui. Alors, eh ben, j' li dminde qu'i viache à min secours. » Et pis là, l' curé, i s' met à crier un grand coup : « Fu du ciel, déquinds vers mi ! » Et berdouf, berdaf, i quet eune pelletée d' braisse du cloquer. Chés gins, i sont tout berlusés, i trannent comme des feulles au vint. Chés infants, i pleurent, chés filles, alles crient. In dirot qu'alles ont vu un épouvantail à moniaux in train d' marcher. Ouais, ch'est cha, un épouvantail à moniaux. Hein. « Et pis tout cha, cha n'est mie rien, qu'i arprind l' curé, à côté de ch' qui vous attind d'ichi quéque temps. Ah, vous vous moquez du Père et d' Jésus, vous jurez dins chés camps, et pis dins chés bos, à l' cache. Ah, mais busiez qu'i a rien et pis personne qui m'impêchera de l' dire. Et pis i r'cule cor un cop. Fu du ciel, déca su mi. Et pis berdouf, berdaf, v'là cor eune pelletée d' braisse qu'alle arquet du cloquer. Oh là, ch'est pire que tout, hein. I a des femmes qui quettent dins les pons. Chés hommes, i s'argardent les uns les autes, tertous. Oh, et i savent pus d'où s' mette. Comme in dit achteure, ch'est l' panique générale. Et pis l' curé i arprind. Et v'là ch' qu'i m'a dit, nou Seigneur. Et que si cha continue comme cha, ichi, à Brache, vous allez vir ed quo qu'il est capable. I faut que vous ragiez, faut que vous soyez pus souvint dins l'maison, qu'elle est accueillante pour tertous, qu'a fuche riche ou qu'a fuche pauve. Même chés femmes, elles viennent pus à l'messe comme par avant. I faut que cha s'arrête, sinon ech fu du ciel, i décadra su mi. Et pis, berdouf, berdaf, i quet cor eune pelletée d'bresse du cloquer. Oh là, tout ch'peupe qui est là, i quait à genoux. Ch'est des pleurs, des signes ed croix à n'a pus finir. Chés femmes, chelles qui sont point dins chés pons, hein, elles font eune confession à haute voix. Oh, et pis là, on in apprind d'belles, hein. Chés filles aussi. Et pis on in apprind de cor pus belles, si ch'est possible. Et pis ch'est parel pour chés hommes qui maronnent dins leu moustaque. Ch'est un busin du diabe dins l'église. Oh, si in peut pus dire, mais l'curé i continue. Ravisez où qu'cha conduit ed pus v'nir à l'messe. Diu, s'i n'in a marre, i peut faire tranner tout ch'monde. Comme Sodome et pis Gomorrhe, i peut faire avec Brache, i sont rayés de l'carte. I a qu'un mot à dire. Ch'ti-là qu'i m'a inseigné l'aute soir. Feu du ciel, feu du ciel, déca su mi. Oh là, ch'est un cri de tertous, ch'est un non, et que chés gins hurlent. Des gins, mais, et qui ont peur, qui ont peur comme ch'est point possible. I a des femmes in crisse ed nerfs, qui braittent, et des infants qui crient. Chés hommes, i sont blancs comme des tuques. Oh, eune duque qui gliche à douche dins ch'confessionnal. Chés taïonnes, elles ont mis leu capelet dins leu main, et pis elles réchitent des avés pis des pater à cumumu. Tous chés gins, i s'attindent à quo qu'i va bin leu quer su l'pal'tot. Ah, cha, pour tertous chés paroissiens, i pinsent que leu dernière heure, alle vient. I a des femmes qui viennent faire eune baisse à leu infant, avec des yux tout mouillés. Et pis d'un cop, i a eune tiote voix qu'alle vient du cloquer. Ch'est l'voix du bedeau, qu'in appelle aussi ch'Catré, parce qu'i paraît que s'i a eune tiote voix, bah, ch'est à cause qu'in a recopé les... Enfin, bon, bref, j'me comprinds. Adonc, l'tiote voix du bedeau, alle dit : « M'sieu l'curé, j'ai pus d'bresse. J'dos-ti j'ter aussi l'seillot et pis l'pelle ? » Philidor, i dit que ch'cloquer, il est tordu d'puis ch'temps-là, tell'mint que chés gins, is ont ri dins ch'n église d'un seul cop. Mais i dit aussi qu'i n'a qui ont apprins, bah, qu'i avottent des cornes, et pis d'autes que l'père qu'i avottent, bah, ch'étot point l'bon. Même l'curé, il a appris que s'bonne et pis l'facteur, bah, i f'zottent point que li donner et pis r'chevoir des lettes. Selon Philidor, ch'est d'puis ch'temps-là qu'i va, li aussi, à mon de l'mère Zulma, et pis qu'i sort d'là tout seu, in racontant des paternotes du qu'i r'vient à ch'mot. Cocu, mi, cocu. Bah, ch'est Philidor, hein, qui dit cha. Mi, j'ai du mau à l'croire. Bon, ch'café, vous l'buvez, bah, même si qu'il est un mollet récauffé ? Et v'là. Bon, j'espère que vous avez bin tout compris, parce que ch'est point facile ed venir du picard de l'Somme au rouchi. Mais bon, moi, j'ai fait quo que j'ai pu, et pis si vous avez pas tout compris, bah, vous laissez un tiot commentaire su l'chaîne, et pis, eh ben, j'el r'ferai cor un tiot cop. Allez, à bétôt, mes gins, pour eune aute histoire.